Kurang ajar. Kita, weh! Kita ma ncao ke, nahu ma ncao ke coki bau ke. Hei, hei, nak coki ke, Ama Una ke. De kate be pahu nggomi. Ngata doku sila de. Tahan. Tahan. Dahu ni sama manusia. Mai, nahu bapak sambea ka nahu. Nahu sambea ku perkabo, bre. Ya, mai. Kita enam tulan sahur. Ede ipi sempa Ama La One ro e. Nampa tu, ori nampo so na ro e. Ana e. Au, ara ka mai kuta kai Ama La One? Kuta kai ndake kana ndau e, kuta kai hampa ndake la dana nahu mena e. Kurang ajar ndau. Ake kuta. Kurang ajar. Ina, seta mai kuta ke. Ede. Nang mina, nang aku mai weha hidi nahu. Do ake hidi nahu. Ando, bre. Ala ina. Ala. Ala. Kena ina awak, aduh. De. Do ake hidi nahu de. De. Ake ku de. Do kuta ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ede jago nahu ncau ke. Tedo dah de. Bawa hidi nggere. Akhir de. Ya, turun dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jago nahu de. Ede. Ele pakaro kena kira anu e. Debo, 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 demo e. Aman tu. Aman. Bawa. Au ni foka kena kira jago nahu? Hidi nahu e. Hidi nahu be. Ala, kuta ngare, kuta urdana do. Au, aina nturu nggahi, aina nturu nggahi, aina nturu nggahi. Bau? Aina nturu nggahi, tio kabae-bae pu. Ede mau ku, ku mota. Ku wa'a aka desa mu, ku wa'a aka desa mu, kantor desa mu. Ala, de mori saraka, mori nggomi e. Hah? Awas kiri. Dari kuta ndai nahu e. Ala. Ku pota-pota kena, ku pota-pota kena. Aina ngupa ngaha e, ade elo afi o. Iya, kena jago tahu nahu. De pahu ru mada ma hanu e. De kate be pahu nggomi. Ngata doku sila de. Ku bodo sara, ku bodo hina, ku mena yo. Aina. Tahan, tahan. Nggomi ana kurang ajar, ha. Eh, mau. Eh, tio tahu nggomi, ha. Ini nahu be hanu e. Abe, abe, coma, abe, kutang, coma, saksi e. Mai. Cou nem hanu? Mai, apa, mai? Mai, mai. Cou nem kata, ha? Tenang, tulan, cau. Anu, cela jago. Ka anu, buka jago, no. Sataran, sataran. Oke, jago, no. Ini cau pakai, sataran, ya. Ara. Ara. Ara, ara. Ini kali cilang kami. Ake mai. Ini kali cilang. Ajo. Saba, saba, jago, jago, jago. Ini jago, ini mabuk jago. Nami jago. Sahur, kita enam tulan sahur. Ana e. Ede ipi sempa Ama La One ro e. Nampa tu, ori nampo so na ro e. Ana e. Bune lao ke? Ya e. Ede ipi sempa. Nggomi o, wara nggomi o. Pahu ndo ceraka e, weha dana dou e. Ala ina e. Nggara pota singa ma ara wali, mai, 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 tisas, mai. Mai, mai, mai. Mai ara, mai. Mai. Nah, e. Ara tisas, mai. Ara. Mai ara tisas. Mai ara tisas. Ara. Bang aja. Ara tisas. Mai. Mai, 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 mai. Ti wa'u ku dahu pahu nggomi mena. Dahu ni sama manusia. Mai. Nahu bapak sambea ka nahu. Nahu sambea ku perkabo, bre. Mai. Mai, saba ni. Pasti tahu, nah, di rumah, apa di tahu kai? Rumah, apa tahu kai, nah, wara? Ara. Ara. Mai, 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 Jo. Mai, Jo. Mai. Mau usah, mai, mai. Mai. Ada yang biasa jurus, mai. Ter pam no. Hei, ara, ara. Mai ara. Ara, mai, mai. Eh, cowok ini mana? Kurang ajar. Ando. Nah. Itu bakal dia ke mana? Tahu kai. Bune ra lawan de. Kurang ajar. Kita, weh. Kita ma ncao ke, nahu ma ncao ke coki bau ke. Hei, hei, nak coki ke, Ama Una ke. Kita kurang ajar, kau. Mai tahu e. Dana dou e. Kompas. Weh, bau. Kurang ajar. Entah apa ya? Senapa, bau? Hah? Entah apa ya? Senapa, bau? Ala. Senapa, bau ni nai? Weha dana ke. Entah. Anu, anu, putu bete. Mai ta hukumu ta dana. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. De, cou ma ngango dei? Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. Au di mai ngango ta ake ita doho? Kade nggahi mada, mai. Midi. Ku nggahi ra nahu. Nggomi mata na tore. Ku nggahi ra nahu wara dou ma cela. Depa. Mata na tore. Midi. Ku nggahi ra nahu ri Pak Ustaz e. Kade wa'u nggahi mada, midi, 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 midi. Iya, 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 Pak Ustaz, mai. Mai nuntu, kade nuntu mada. Mai doho ta ake. Nggomi yo. Midi, ita tele. Midi, midi, mai, mai, mai. Nuntu taho wa'u, kade nuntu. Mai doho ja ta ake. Doho taho. Ina e. Astagfirullahaladzim. Hompa kone mada cela ita doho e. Midi wa'u, midi, kade nggahi mada. Bau si ngango kai ta ke? Mai ke ngango ita doho dua. Ede. Nggori sambea nahu re, wedi mpa re eda ku tari to'u, tari to'u foka ro jago nahu si, Ustaz. Jago nahu. Ake nahu ro? Kuta e. Moro kain sangiri nahu. Midi, kade nggahi mada. De ita ke babau ku fokam jago dou ta ake ita? Jago ndai. Kuta. Jago ndai. De bune loa jago ndai ita? De kuta ke, lain ta ede ku. Ta do aka kuta, wa'ur kuta caran dana nahu. De bune si lao ni ta ma lao ni? Ede to nggahi au bukti na? Mada uku. Midi, ra uku labo cou ita? Labo dou ta aka kantor desa. Poda ja ro? Nahu umur na ake. Wati biru cowa nahu umur na ake. Tala cowa, batu. Weha ra dana dou re, pahu onon. Yo ngoa dou, Ustaz e. Kade nggahi mada, kade wa'u. Ngoa kabune ku? Kade wa'u nggahi mada e. Iya, ba ngoa tu, ana kade, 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 kade angga ucap. Au uku si dana re ma lao ne, ti loa mai uku kese. Harus ou dou ma ntau dana ta kompe labo dou ma saksi na. Ba ai da mai perselisihan ndake si. Kade, aina da kade nggahi dou, ita ti wara poda berubahm. Pahu ndo mata. Kade pu. Harus ndake, ou ku saksi, lao ou ku dou ma ntau dana ta kompe, ba ai da perselisihan. Wa'ur bademu mboto dou ma ngango ncao, kone putus silaturahmi kone ba ngango lepi dana. Nawa nahu ke, nawa nahu. Ba lepi dana. Kade wa'u nggahi mada alae. Kade wa'u nggahi mada ake. Coba cor, ngoa. Ma bade tanggung jawab ita doho di hadapan Ruma pea, dou ma weha dana angi, dou ma wati rombo dan wati jujur dalam ukur mengukur tanah? Ma wa'u ita tundu dana? Ma poke to sai. Ma wa'u ita tundu dana di akhirat pea? Iyo ra, Ustaz e. Ndede, nuntu kataho rau ja pa de. Au di ngango fakir angi-angi di woha doro e. Ede nggahi mada re. Loa si ita doho dua re nuntu secara kekeluargaan, ndede si, nuntu kai secara keluarga. Iya. Nuntu ta taho, aina nuntu da terima, mai ke ngango, ti majamu, ita doho wa'ur tua-tua, wa'ur ntau ana ra wei ro. Iya, lenga e. Mai ngango ndake ita doho, apalagi bade mada ita doho lenga tahom. Ndede si. Mboto kangampu lenga e, iyo lenga e. Ndede nggahi mada. Lenga. Mboto kangampu lenga e, lenga. Ara rima lenga e, mboto kangampu. Cok. Japa sawen ti, ti loa ka ndede, wa'ur ngoa ita ro. Ma ne'e ita doho made pea wati wara saling memaafkan satu sama lain? De ara rima. Made cua wa'a dendam? De ede. Loa si nuntu taho, nuntu, mai japa tanga mena tu. Japa tanga mena. Mboto kangampu lenga e. Yo pau menangi. Weha pu nggomi dana nahu sato'i ede, iyo. Kita na nahu weha bukan e. Ede, nuntu taho, nuntu tiri. Iyo, weha pu ra nggara ndede si. Iyo ra. Iyo. Tahu kumbo tahu. Iyo, mai. Ede ja pu ne'e mada. Makasih, Ustaz. Makasih, Ustaz. Iyo, lembo ade, aina ra ngango wali. Wati e, Ustaz. Wati e. Ede. Iyo, lembo ade. Ma kento re uku si dana ma lao ne, ou wa'u pu dari desa, pihak dari desa maupun dou ma ntau dana ta kompe labo saksi. Iya. Iya, ede iya. Makasih, lembo ade, Ustaz. Iyo, lembo ade. Hido loko kone ra mbako-mbako, Ustaz. Ede, iyo. Ya, sudah, yo. Ara. Yo, bersatu.